Поссэз вылын уджжез йылісь паськытжыка висьтасямӧ локтан выпусккезын. А ӧні мӧдік юӧррез дынӧ. Тавося годыс лоӧ юбилейнӧйӧн окружнӧй архив понда. Уджалӧ сія 85-ӧт, 85-ӧй год ни. Эта кад коста архивнӧй удж бура зорамис. Ыджыт пай этаӧ пуктісӧ сылӧн уджаліссес. Эна луннэзӧ окружнӧй архивлӧн зданиеын чулӧтчис гӧгрӧса датакӧт йитӧм пантасьӧм. Пермскӧй крайись архивнӧй уджлӧн агентствоись консультант Татьяна Литовская поздравитіс татісь уджаліссесӧ гӧгрӧса датаӧн да пасйис тӧдчана наградаӧн Валентина Мальцеваӧс, кӧда уна годдэз уджаліс эта структураын. За проявленную инициативу при выполнении профессиональных обязанностей, за повышение качества оказываемых услуг в области архивного дела, за большой вклад в развитие архивной отрасли Пермского края приказываю наградить знаком отличника архивной службы Пермского края Мальцеву Валентину Алексеевну. Валентина Алексеевна торйӧтіс, мый уджаліс архиввезын 1997 годсянь. Уськӧтіс тӧд вылӧ, кытшӧм условиеэзын коліс уджавны. Делоэс куйлісӧ ӧтамӧд вылын, и колана бумагаэз вӧлі адззыны ӧддьӧн сьӧкыт. Не ӧтік год ковсис сы понда, медбы керны бумагаэз коласын порядок. Много лет прошло, и я до сих пор думаю, вот это, наверное, вот именно вот это мое было. Хотя я работала в школе и все, но вот самое главное, вот это было мое. Понимаете, мне нравилось работать, мне нравилось с людьми работать, вообще с делами. Я сюда приходила как на праздник. Сія ӧддьӧн радейтіс ассис удж. И сылӧн сьӧлӧм вылын гаж, кӧр адззӧ, кыдз зорамӧ архив, локтӧ виль оборудованнё, уджавны лоӧ сё кокнитжык. В настоящее время я горда за тех работников, которые вот сейчас тут работают. Вот знаете, вот до безумия прямо. Я за них очень-очень рада, потому что они в таком прекрасном здании. Но разве можно уходить домой, если тут так хорошо?